हेलो दोस्तों, हमरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम आपका आज एक नई डिश के बतउबे, जेका बनावे मा बहुत आसान है, टेस्टी बहुत होत है और आप सब बहुत ही लाइक करिहौ ओका। देख सकत ही हम कितनी सब्जी ले ही, टमाटर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी और हरी मिर्ची, अदरक, सब चीज़ का पहले सब्जी का चॉप करके रख लें। बारीक चॉप करे का है, काहे एका हम भरब, फिलिंग तैयार करते ही, ए लिए बारीक चॉप करें। चाहे तो आप मिक्सी में दरदरा पीस लें हल्का, और चाहे तो चॉपर से चॉप कर लें। अच्छी तरह चॉप करें के पीछे भागते हैं। फिर आप इस तरह घर में रेसिपी बनाइए, घर में आटा तैयार करे का है, जेमा हम बनउबे। ई आटा के रेसिपी है, हम बिना लहसुन प्याज के बनावत ही। आपका अगर लहसुन प्याज यूज करे का है तो आप ओका भी कूट के रख सकत ही, अदरक मिर्ची और लहसुन का साथ में, और प्याज का भी चॉप कर सकत ही। एक एक चीज़ चॉप कइके हम बगल में निकाल लेबे और यही तरह सब चीज़ चॉप कइ लेबे। टमाटर का भी ऐसे बारीक काट लेबे। अगर अवधी भाषा में आपका हमारा चैनल अच्छा लागे तो चैनल सब्सक्राइब कइ लिहें, बेल आइकन का दबाए दिहें, जिससे जो भी वीडियो डाली आपका पसंद आवे तो हमहूँ ग्रोथ करी। अपनी भाषा का मोटिवेट करे के लिए हम चैनल बनाए ही। वीडियो हमारा अच्छा लगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर कइ लिहें और बेल आइकन का दबाए दिहें और लाइक का बटन दबाए दिहें। चला, टमाटरो हम काट ले ही। अब यही तरह पत्ता गोभी भी काट लेबे और अदरक, लहसुन और मिर्ची का हम खूंद के रख लेबे। आप देख सकत ही पत्ता गोभी भी हम काट के रख ले ही। अब जो अदरक खूंदा जात है, वही में अदरक, हरी मिर्ची, अगर आप लहसुन यूज करत ही तो लहसुन यूज करके खूंद के रख लें। और प्याज का भी कटिंग करके रख लें। अब कढ़ाई में तेल गरम कइ लें। तेल थोड़ा गरम हो जाए तो ओमा जीरा और राई डालें, चाहे तो राई अकेले डालें। ओकरे बाद अदरक, लहसुन और मिर्ची के पेस्ट, हम लहसुन नहीं यूज की, आप अगर यूज करता है तो लहसुन इस सब में डालें। थोड़ा भूने के बाद सब्जी जौन चॉप कइके रखे हैं ओका ऐड कइ दें और चलावत हुए भूनत रहें। थोड़ा सा पानी सब्जी में छूटे नमक डाले के बाद, तो ओका सुखाए ले का है, एकदम गीली नहीं, एकदम भुरभुरा हमका बनावे का है फिलिंग। नमक डाले के बाद थोड़ी सी हम एमा काली मिर्च कूट के डलबे और हम कोनो मसाला नहीं यूज के ही। बहुत ही अच्छी डिश है। वीडियो पे नए हो, चैनल सब्सक्राइब जरूर कइ लिहें। थोड़ा काली मिर्च डाले के बाद टमाटर डालें, धनिया का पत्ता डालें और अच्छी तरह एका सूखे के लिए चलावत रहें और सुखवा लें पानी एके। देख सकत ही पानी बिल्कुल नहीं है, एकदम सूख गया है। अब हम एका उतार के साइड में रख लेबे और आटा तैयार कर लेबे। आटा तैयार करे के लिए हम रखे ही आटा दुई कटोरी, ओमा नमक ऐड कर दें, थोड़ा सा तेल ऐड कर देबे और एक बढ़िया सा परेठा जैसे बनावत ही वही तरह आटा डो तैयार कर लेबे। और तैयार के बाद ओका 10 मिनट के लिए हम रेस्ट पे रख देबे। 10 मिनट बाद फिर हम एका बनौबे गुझिया। पानी थोड़ा थोड़ा ऐड कर दें, नहीं तो गीला हो जाए। देख सकत ही हम डो तैयार कर ले ही, ऊपर से ऑयल लगाए के एका ढक देबे रेस्ट के लिए 10 मिनट। 10 मिनट बाद खोल के चेक कइ लेइहें कि आटा तैयार अहै कि नहीं। 10 मिनट बाद देखें, एकदम सॉफ्ट होइ गया है आटा। अब छोटी सी लोई लइके एके बेल लेबे। ऐसे छोटी सी पूड़ी बनावे या रोटी बनावे, उही तरह बेलब। ज़्यादा बड़ा आकार न देबे, नहीं तो गुझिया में बड़ी होइ जाए। देख सकत ही इतना हम शेप में बेले ही, ऊपर से फिलिंग डाल देबे और मोड़ के एका फोर्क की सहायता से प्रेस कइ देबे, चाहे तो डिजाइन बन जाए। आप चाहे तो बिना डिजाइन के भी बना सकत ही और आप गुझनी की मशीन से काट भी सकत ही। यही तरह सारी गुझिया तैयार कइ लें और तैयार कइके साइड में रख लें, जैसे कि हम एक साथ बहुत सारी गुझिया डाल सकी। सबसे पहिले कढ़ाई में या भगोने में पानी गरम कइ लें और ओमा छन्नी रखे का है। ऐसा छन्नी होए के चाही कि जौन फिट पावे कढ़ाई या भगोना में, वही आकार का छन्नी ले लें। छन्नी में थोड़ा ऑयल से ग्रीस कइ लें। देख सकत ही गुझिया हम तैयार कइ ले ही और अब हम छन्नी में ग्रीस करब। हमार छन्नी हमरे कढ़ाई में फिट पावत, ए लिए हम कढ़ाई में पानी गरम करे ही। अब छन्नी के ऊपर रख देबे। यही छन्नी में हम गुझिया जौन तैयार के ही ओका रख देबे। सारी गुझिया का एक साथ जितना आ सकत ही, ओकरे बाद एका ढक देब पके के लिए 10 मिनट या 7 मिनट में आपकी गुझिया ई पक जाए। आपका टच कइके देखे का है, अगर थोड़ा सा टफ लागत है तो गुझिया तैयार है। और जौन है फिर ओका निकाल सकत ही। 7 मिनट बाद, 7 से 10 मिनट तक आप जैसे आँच रहे वही हिसाब से देख सकत ही। ओकरे बाद निकाल लें गुझिया का और एका साइड में रख लें और भी जौन गुझिया तैयार किए हों ओका भी ऐसे भाप से पकाए लें। हम प्लेट में सब निकाल ले ही गुझिया का, देख सकत ही। अब यही छन्नी में हम और सारी गुझिया रख देबे, इहो भाप से पकाए लेबे। अब हम जौन गुझिया बन चुकी है ओका तड़का दे देबे। तड़का दे के लिए सबसे पहिले हम एक कढ़ाई लेबे, कढ़ाई में चारों तरफ से तेल लगाए लेबे, थोड़ा सा तेल का फैलाए लेबे। ओमा हम जीरा और राई ऐड कइ देबे। जीरा राई थोड़ा चटक जाए देबे, फिर हरी मिर्ची और हम ओमा ऐड करब कड़ी का पत्ता। ओका भून लेबे अच्छी तरह से, फिर एक एक गुझिया ऐड कइ देबे। आप चाहे तो ऊपर से लाल मिर्च भी स्प्रिंकल कर सकत ही, लेकिन अगर आप तीखा कम पसंद करत ही तो फिर बिना मिर्ची के भी बना सकत ही। बच्चन के लिए तो कम तीखा ही टेस्टी रहत है, बच्चन एका बहुत ही एंजॉय करी। आप एका टिफिन में भी दे सकत ही। एमा आटा और सब्जी दोनों मिक्स है, ए लिए बच्चा अगर रोटी सब्जी या कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं खाते, बोरिंग लागत है, तो इस तरह आप उनका सारी सब्जी का भर के और ऐसे गुझिया बना बनाए उनका खिलाए सकत ही। बहुत ही टेस्टी ई रेसिपी तैयार होत है और सब्जी से भरी रहत है। ए लिए आप एक तरह गुझिया में कोनो भी सब्जी डाल सकत ही और बना सकत ही। फिर कहा दी, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे, चैनल सब्सक्राइब कर लिहें, बेल आइकन का दबाए दिहें। ऊपर से धनिया का पत्ता ऐड कर दें। बस हमारा डिश तैयार है। एका गरम गरम मोमोज की चटनी के साथ सर्व करें, चाहे तो कोनो भी तीखी चटनी के साथ सर्व करें। फिर अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ हाजिर होबे। तब तक के लिए आपन ध्यान रखे रहिहैं। बाय बाय फ्रेंड्स।